Lungdam ko in, ci thu siksan in ah tuni in ah tha lakhawm ding hi hang. A nuntakna sungah Pasian hangin ah lungdam a ko den, lungdam a ko zo dente pen leitungah miliante mi thupi pen hi ci in ah hih William Law in ah na na ciamteh hi. A kam panin ah a gingkhia khempeuh lungdamna vive a gingkhiasak kua hiam cih leh Sawltak Paul ahi hi. Lai hong na khak hiam cih leh Efesa lian 5 a neu 19 panin ah sim ding hi hang. Bangbang ahi zongin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdamna ko ta un ci in ah Sawltak Paul in ah nang le kei a dingin ah a thakin ah tuni in hong hanthawn hi ci in ah pulak nuam hi hang. Saul, Sawltak Paul ii nuntakna pen a nuntakna sungah Pasian a up zawh, lungdamna thu a gen zawh, leitung ci le sa tawh en lian lehang lungdam nading tam khol lo hi. Bang hang cih leh tua lungdamna gospel thu hangin ah a paina peuhpeuh ah simmawhna thuak in ah, mite pampaihna thuak in ah, bawlsiatna thuak in ah, a tawpna kumpi uliante khut sung dongah hong tung a, mi that zong hi lo, guta zong hi lo napi in ah a khut a khete sikkhau tawh kikhih in ah kolbulh in ah hong om mawk hi. Tua bang dinmun panin ah Sawltak Paul in ah a lungdam kohna pen kum khat in ah khatvei hi lo hi. Ama nuntakna le a laikhakte i et tak ciangin ah nisimin ah a lungdam den zo, nisimin ah Pasian tungah lungdam kohna thu a pulak den, a tangko zo den pen kua hiam cih leh Sawltak Paul na hi mawk ahi ve. Haksatna tampi tak a thuak penpen hi. Lunggimna tampi a thuak penpen hi. Simmawhna tampi a thuak penpen hi. Ahi zongin ah tua bang dinmun panin ah a lungdam kohna, a laikhaknate i et tak ciangin ah eite sangin ah tam zaw ding hi. Kum khat in ah lungdam kohna khatvei nihvei a na hi bek lo in ah a nisim nuntakna sungah Pasian ii tonpihna tantan, Pasian ii tonpih bangbang tawh lungdamna a na ko thei den, Pasian kiangah a hihna bangbang lungdamna tawh a na pulak den pen Sawltak Paul ahi hi. Kolos a lian 3 a neu 15na sungah lungdamin om ta un ci hi ve. Tua in ah a lungdam thei tawntung mi khat pen a Khristian nuntakna sungah zong Khristian ahihna taktak ciaptehna mah le a mat a ta khat in ah zong kigen thei hi. Paul in ah a lungdam koh theihna pen a mun tawh kisaisak lo hi. Paul in ah a lungdam koh theihna pen khuahun tawh, a cianni tawh kisaisak lo hi. A om omna munah lungdam nadingin ah ngaihsun thei. A tuntunna pen Pasian hang hi ci-in ah khasiat nadingin la lo a, Pasian hang hi ci-in ah lungkham nadingin la lo a, Pasian hang hi ci-in ah lungdam koh nading vive tawh kidimsak zaw mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paul adingin ah thong sung om ta leh kibang, a khut a khe kol kibulh ta leh a lungdamna neu tuan lo. Tu-in ah ka khete kol kibulh mawk in ah, tu-in ah thong sungah khuamial lakah hong kikhumcip mawk in ah, ka lungdam nading om nawn kei, lungdam koh ding bei na ci lo mawk ahi ve. Khuamial lak, khuazing lak nangawn ah puan phah delh phah om ta kei leh a vot mahmah suang tungah kilumsak ta leh Paul in ah ka lungdamna bei ngei lo. Tua zah a gentheihna haksatna thuak pan bangci, lungdam tawntung un, lungdam tawntung un ci-in ah eite hong hanthawn hi. Topa minthanna hi ta hen. Pasian in ah hong piak van le nate hang lungdam ko in, na inn sungah tu laitakin ah na khuadak lecin na muh theih ding na muh van khempeuh koi pan hong pai hiam cih leh Pasian hehpihna, Pasian thupha ahi hi. Keima thalawhsa sum le pai tawh ka lei hi na ci phial zongin ah, na thalawh zawh nadingin ah cidamna kua hong pia hiam cih leh Pasian hong piak ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian in ah haksatna sungah thupha hong piakna mangngilh lo ding hi hang. A diakdiakin ah ei Malaysia amte lockdown pi sungin ah kuamah na sem thei lo hi hang. Kha nih, kha thum kim bang inn sungah innkuan in ah i kim pen kha hi ding hi. Tua bangin ah lungkhamna haksatna dinmun i tuah laitakin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Pasian in ah a gam mite lawngin ah bang biakna hi ta leh, hih bang genthei gambel mite haksatna a lungtang vuah hong puakpih un ah, kimu tawmpi mah in ah i nek ding an le tuite hong puak mawk uh hi. Bangzah takin ah Pasian tungah i lungdam koh nading leiba nei i hi hiam, ute naute? Tu kha November kha pen lungdam koh kha zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh, America gamte in ah November kha nipi tawpna, tu kum a dingin ah 20 le 26 ni, nili ni tawh kituak lungdam kohna na na nei mawk uh hi. Bang hangin ah America te in ah tua lungdam kohna na na nei hiam cih leh, Pasian in cidam takin ah buh le balte hong pia hi. Siat theihna huihpi panin ah, guahtuite pan Topa in ah i ante hong kepsakin ah, lak thei dingin ah, nek thei dingin ah Topa in thupha hong pia hi, ci-in ah Pasian tungah lungdam kohna in ah a na neih det uh hi a. 1621 kum a kipan a na pat uh hi zen ei ve. Tu kum ciang kum 399 cing ta hi. America gam in ah lungdam koh kha, lungdam koh ni ci-in ah kum khat in ah khatvei bekbek a na neih uh pen, tu-in ah kum 399 cing ta a. Leitungah mi khempeuh a tunnopna gam America gam ahi hi. A hau pen gam America gam hi a, a pil pen gam zong America gam ahi hi. Leitungah gam tuamtuam tampi tak om ta leh, tua gam tuamtuam tampi takte i a dingin ah nu le pa munah a ding zo, leitung bup a dingin ah vai a hawm zo pen America gam bek hi zen hi. I Kawlgam in ah lungdam koh kha, lungdam koh ni cih i nei nai na guai? A om kha le zong tu ciangciang Kawlgam bup in ah lungdam koh ni, lungdam koh kha hisak ni ci-in ah ciaptehna kei bang thei nai lo ka hi ve. Kawlgam bup ah Zomite in a sawt lo nai lo in ah, Zomi bup lungdam kohna nei ni i cih khat bel, tu kha sung mah ai tam maw, nipi tawpna. Tua khat nei ngei hi hang, tua khat zang, i zat sawt nai lo hi. Tua ahih manin ah lungdam a na ko gam le lungdam a na ko ngei het lo gam khat i nuntakna etkak lehang, America gam in ah lungdam a ko zo kum 399 pha ta a, Kawlgam in ah tuni ciang dong i gam bup in ah lungdam koh ni hisak ni cih pen kei bang thei nai lo hi. Tua ahih leh a kilamdanna en sin vua, bangteng na mu vua, America gam i a nopna, a hausakna, a pilna en sin vua. Tua le Kawlgam i hausakna le pilna tehkak lehang koi pen sang zaw ding a hia? Pasian tungah lungdam a ko thei, Pasian tungah lungdam a na ko, kum 300 val, kum 400 dektak lungdam a na ko gige America gam pen leitung bup ah tuni ciang dong a khangto pen, a ki-ut pen gam, gam khatna mah hi lai mawk hi. Tua in ah bang hong musak hiam cih leh, lungdam koh theih ding pen nakpi takin a thupi hi. Lungdamna a pulaklak mite tungah Pasian in zong na sem in ah, a lungdam koh ding behlap, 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 behlap lap mawk hi.